Chuna i ne rang ne ze ne, why fathers should go to church? Pepeume ’ndaikau tewbibe ziegene heraki tat sing ra kanang lau kacheube ze i ne rang ne lei. Hepuime ramme tat ra hangge nang mak lei kacheube mak lei. Kane mipeumi ramme heraki tat ’nri zene penui name hangge i gu lei, i ’ntew gu lei kacheube pi ne rang ra te gu lei. Jews mepeu ramme penui herak kakellumbe ting ge, Rapeu gau, achu Gentileme chang mak, zai ne kebangme chang mak, zai mipuimi chang mak, kane mipeumi tew ze chu ’ndam mai bibe ziegene nang chu tuâ lei, acheu ze kakellum lei, lei. Zai ne anui gu Bible ge pie gaibe lu ge, mipeumi zene kelak pei lei kacheube ze ngau lei. Dechu namai anui church ramme ge pie wang gaibe lu, anui gu church â ne mipuimi gu raki gum ta lei. Wednesday mak kai ne Friday gu service kane mipuimi hang runne tew gaibe gum ze ta lei. Zai ne church gu general meeting gumme bambe lu kane mipuimi kecham runne, ne runne wang lei, zai wangbe du penui mâ sangkie mak lei. Zai pelingsing rang gu lei tau nane church gu program tewbe lu ne mipeumi ramme ne, fathers ramme ne tew gai lei. Lestu heraki keube zane mipuimi ramme ne keu keu lei, tingkum lui pie wang gaibe lu ge. Zai chige wangbe ze du, colony gene, chize haimena kelei gene wang mak lak ge wang gaibe gum ze ta de lei. Zai hangsame peu ramme ne Christmas nai New Year ge runne heraki tat kaibe kau ramme du bam lei, cheu lei. Aige Switzerland medui gu Federal Statistical Office medui ne survey tew gaibe ge ngaupat lube raw gai ze la bam lei. Aige 2020 bekum ge Europe medui ne haimena peichi ra hangge publish tewbe kau lei. Pepeume nai’nsang ne heraki tat, zai pepui nai’nsang ne heraki tat di tau nane, 100 ke 33% na hename dui heraki tat ze bam gu lei, acheu lei. Zai 44% na mâdau ge tat, mâdau ge tat mak acheu lu bui lei. Zai 23% na ne heraki tat mak lu bui lei, acheu ze penui ne survey tew gai de lei. Number 2, pepeume heraki tat mak, kane pepui runne heraki tat acheu di tau na, pename 100 ke 2% runne heraki tat gu lei, acheu lei. Zai 37% gu ma ne heraki tat nei neibe lu ge tat kai, tat kai lak lu ge tat mak acheu lu bui lei. Zai ne 60% na hename heraki tat mak gu lei, acheu ze rang lei. Number 3, pepeume heraki tat mak, zai pepuime du heraki tat mak acheu di tau na, hename dui 100 ke 8% runne heraki tat gu lei, acheu lei. Zai ne 61% na tat nei nei mai ge tat, tat kai lak lak mai ge tat mak acheu gu lei, acheu lei. Zai 32% na heraki tat ra mak lei, acheu ze raw pat kai lei. Number 4, mâ ge ze pepuime heraki tat mak ke ta di lestu, pepeume ne regular ze tat ti tau na, pename 44% na heraki tat gu lei. Zai 100 ke 23% na heraki pename tat mak lu bui lei, acheu ze rang lei. Zai 33% â ne hename heraki tat ra mak lei, acheu lei. Pepui nai pepeu ne regular ze heraki tatbe lu ge, hename 33% â ne heraki tat ze bam de lei. Lestu pepuime ne heraki tat mak ke ta di lestu, pepeume ne regular ze tat kaibe lu ge, hename 44% â ne heraki tat dai. Zai 23% â regular mak lu bui lei, acheu lei. Zai 33% â heraki tat ra mak lei, acheu lei. Apau gu teriam lui ge pie gaibe lu ge, pepeume sau mak ze heraki tat kaibe ge, hename du tat lei, acheube ngau pe lui ze, ’nchunai, nanai lunghang ze, pei hename dui heraki tat ’nri ze bam rabe ziegene, anui pepeu tew ze bambe dui, hename dage anui ’nsi ze, ze penui ze ge, penui zieme ne anui ngau lu ze tat kai ke lei, acheu lei. Kane lestu hangsame ne, Sunday mai dege, acha, heraki tat mak ze, mâ kemingmi ge kehe tingmuî ze bambe mei, zai hangsa mâ kemingmi ge ’ntha ze bambe mei, acheube ramme anui ngau de lei. Chigum mai di mak ze anui name ziegene anui lei ze anui lai kai ze tew ke lei, acheube ze. Chuna i ne aige Switzerlandme gu hepei riak riambe tak nangnui zu teilia ze bambe pandi zane, namai anui gu society piebe luage, anui rangakeu di, anui zie siakeu di, zene namai siakeu di ba i lei kane, ’nchunai bam ti hang ai zene, anui gu raki ramme ze, hambi bi tera hing, zene aize ketew keli rabe ’mpui hangge ning aibe luage, mâ kedabe ngaupat lu mak bambe ziegene, ’ndaigum mei ze piebe luage, Switzerland ge riam aibe gu ge pie gaibe ge, anui hepeume ramme, anui ran kai ze tew lu mak kai sia lei, ebe rang ai lei. Anui name du i nei sang, anui nâu name du pei i nei sang, anui nâu name du pei ze ’nte, i ’nsimrim ze bambe lu nei lei, ne lestu anui ne rai mak kai ne daulak lei, acheube ze i teilia gai lei. Pelamane, mipeumi gu influence zane, peranchi ze bambe ziegene, anui mipeumi ne helai kai ze, anui ne tâtew lei mak zene, ’nchunai anui gu society ze hamkeu di gu de lei. Chipau ziegene, namai anui name dege anui ngau lu ze, ’nsi ze tâtew ra hangge tew ke lei, kacheube ze i rang ai lei. Hema di tona, anui name ramme, namai anui ran, penui ran gabibi ’ngkeu ze, ’nchunai ne, anui duangga gu lei. Chine, anui duanggabe dau makbe luage, anui name dege ngau lu ze, anui nâu name dege ngau lu ze, heraki ’nri ze, anui nâu name ziegene lei ze, anui mui ne rangbe run mak ze, anui ne lei ze, taliai ke lei, acheube rang ai de lei. ’Ngking ai dime, seu ai dime, haimena, peize hepeukibe tew kam lu lau. Tua da.